Mi on bèl jou, mi on bèl jou, ki ja ouvè si on lapè. An plen saba, an plen saba, sé jwa an kè si on latè. Pèp a latè, Jean-Pierre ka di zòt bonjou. Ki jan a ti kò-la? Si kè-la maré si Jézi Kris, ou pé kontinyé vansé. Mèsi pou kouté a zòt anlè chèn YouTube la. Jòdi jou nou sanmdi 30 jwiyé 2022, nou ka pasé a on dòt lèson, sé lèson niméwo 6 la. É tit a'y sé Lité évè fòs a'y. É ka paragraf maké la ka di nou? I ka di nou: Sé a sa kè an ka travay lè ou vwè kè an ka lité évè fòs a'y ki ka aji épi plen fòs andidan mwen. Ou ka twouvé sa dan Kolosyen 1, vèsé 29, sé vèsyon Segond 21 la. Nou pa fè ni yonn ni dé, nou kay priyé Papa. Papa, mèsi. Nou rivé a lèson 6 la, kè nou kay ataké la. Nou kay ataké'y pou aprann kijan pou lité évè'w. Nou bizwen sa, paskè lènmi-la ké ataké nou osi. É ou ka fè nou konprann kè fò nou pran fòs a'w pou nou sa lité. Fòs a'w ki sé plen fòs andidan an nou. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, kouté ti istwa-lasa. On nonm é on fanm té ka pran pa a on pwogram si on plato télé. Yo toulédé la té twouvé yo té tini on timoun kè yo asasiné. Biten ki rèd ou menm. Gason a madanm-la, sa ka fè 20 lanné kè yo asasiné'y. É kòlè a'y é désèpsyon a'y pa chanjé, yo rété menm la kon dèpi prèmyé jou-la. Malérèz-la té adan on doulè ki pa ka pati menm. Pou nonm-la, sa té toutafètman pa menm biten-la. Fi a li, sé té dé téworis ki tchouyé'y, tini 2 ou 3 lanné avan sa. É ka i fè? I palé dè padon pou sé asasen-la, é kijan Bondyé té chanjé soufrans a'y. Osi rèd kè doulè a li té yé, nonm-lasa ka montré nou ki mannyè kè Bondyé pé mennen nou a géri adan sé moman-la ki pli nwè la adan vi an nou. Bondyé sé on Bondyé ki kapab. Alòs, kijan kè sa pé fèt kè dé moun pé réyaji dè mannyè ki pa ka sanm menm, menm, menm? Ki chanjman èspirityèl ki pé fèt adan vi a krétyen-la ki ka pèmèt li dè mati adan sé krézé a lavi-la, olyé kè sé sé krézé a lavi-la ki ka dématé'y? Sé sa, ouswa kout rèd-la ka dématé'w, ouswa sé'w pou dématé kout rèd-la. Alòs, simenn-la adan on bat zyé ké tounen alantou a plizyè kèsyon kon séla kè an kay bay la. Ki wòl-la kè volonté an nou ka jwé adan goumé-la kont mwen-la é kont péché-la? Kijan pou paré érè-la ki ka répozé si lèfèt kè nou ka lésé émosyon an nou aji anlè sé désizyon-la kè nou ka pran la? É pou fin, poukisa nou dwètèt pèsévéré é pa lagé lè ou vwè kè nou ka twouvé nou adan krézé-la, adan chodyè-la? Nou bout pou jòdi-la é nou kay priyé. Papa, mèsi pou fòs kè ou ka ban nou. Mèsi pou pawòl maké a ki dwètèt maké vi an nou, lésé on bon mak. É la nou pa palé dè òdinatè, sé on mak ki ké kalifyé nou pou syèl-la, parapòt a jan kè nou ka aji si latè-la. Béni tout sé moun-la ki ka kouté lèson a'w anlè chèn YouTube la. Béni osi sé nouvo-la ki ké rivé, é pèmèt kè nou fè on bon chimen ansanm adan pawòl-la. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.